Mii dash gaye omaa wii-ni-dazhindamaan, nashke mii go iw baazikoonind iniw biizikiiganan a'aw waa-ni-maajaad, mii go iw apane gaa-biizikang megwaa imaa gii-bibizhaagiid omaa akiing. Nashke mii iw gaye izhichigaanind, mii gaye imaa ko giziibiiginaawaad aanind ingiw Anishinaabeg, i'iw giizhikaandagwaaboo aabajitoowaad giziibiigazhenaawaad iniw odinawemaaganiwaan imaa waa-ni-aanjikiinid. Naa-go gaye mii gomaa gagaanzomagwaa i'iw makak, jiibayi-makak da-ni-aabajitoowaad imaa. Gego i'iw biiwaabik gaa-onjikaamagak i'iw makak oda-ni-aabajitoosiinaawaa. Mii go i'iw nabagisago- jiibayi-makak oda-aabajitoonaawaa. Nashke mii iw minochiged a'aw Anishinaabe ani-aabajitood, mii iw wewiib gomaa da-ni-azhegiiwepan omaa akiing a'aw Anishinaabe. Ke dash gaawiin gikendaagwasinoon aaniin imaa ginwenzh imaa da-ni-ayaapan imaa biiwaabiko-jiibayi-makakong imaa achigaazod imaa. Mii iw wenji-gagaanzomagwaa iw akeyaa. Naa-go gaye omaa ko niwaawiindamawaag iniw waabigwaniinsan ani-aanoodizid wii-biindigadood a'aw Anishinaabe. Ke iw mewinzha imaa Misi-zaaga'iganiing a'aw mindimooyenh gii-ayaa. Wayeshkad mii iw waabandang imaa gii-biijigaadenig iniw waabigwaniinsan giishkizhigaadeg iniw. Geget gaawiin ogii-minwendanziin. Aaniin dash i'iw gaa-onji-izhichigewaad gii-nitoowaad iniw waabigwaniinsan imaa bi-biindigajigaadeg? Mii dash imaa noongom aangwaamimagwaa iniw waabigwaniinsan gayat geyaabi eni-maajiiging imaa atemagak, mii imaa ani-aangwaamimagwaa noongom da-ni-aabajitoowaad, gego da-nitoosigwaa ingiw iniw waabigwaniinsan. Ke gaye aanind ingiw Anishinaabeg eni-izhichigewaad, gaawiin iniw jiibayan genawenimaawaajin odanoonaasiwaawaan da-naadamaagowaad da-izhiwijigaazod iwidi jiibayi-gamigong iniw odinawemaaganiwaan gaa-wani'aawaajin. Naa-go gaye omaa gego da-ni-mamigaadesinig i'iw omiskwiimiwaa da-achigaadeg dash imaa biinjina i'iw sa nawaj igo ginwenzh da-ni-ayaapan awiya. Mii iw gaawiin izhichigesiiwag ingiw Anishinaabeg aanind, mii go imaa wiinetawaa gikendamowaad weweni ani-dazhiikawaawaad iniw odinawemaaganiwaan gaa-wani'aawaajin. Ke dash gaye aanind gaye ezhichigewaad, mii imaa i'iw jiibayi-waakaa'igan imaa ozhitoowaad imaa azhigwa gaa-na'inigaazod imaa iniw odinawemaaganiwaan, mii imaa badakidoowaad imaa gii-na'inigaazonid. Mii noongom nebowa ezhichigewaad. Naa-go gaye aanind ezhichigewaad, mii go gaabige gegoo ani-izhiwebizinid iniw odinawemaaganiwaan, mii imaa ani-boodawewaad. Gabe-giizhik, gabe-dibik boodawewaad biinish iwidi ani-giizhiitaang ani-na'inigaazod awiya. Ke gaawiin iw akeyaa nigii-izhi-bi-waabandanziin ingiw gidinawemaaganinaanig da-gii-izhichigewaapan. Ke dash imaa niwiindamawaag, gego memwech gidaa-boodawesiim, baanimaa iwidi abiitawind agwajiing imaa da-boodaweng sa da-ayaamagak ge-dazhi-jaagizigaazod asemaa ge-ni-maada'ookiing. Mii imaa abiitawind naa gaye apii iw giizhigak waa-maajaa'ind, mii iw apii eta go ani-boodaweng. Dibi iwidi gaa-onjikaamagadogwen i'iw. Ke dash iw mii enendamaan niin, ani-aanjitood i'iw ani-izhichiged a'aw Anishinaabe, mii go iwidi ge-ni-izhichiged a'aw niigaan, mii waabandamowaad ingiw Anishinaabeg, mii imaa inendamowaad mii iw akeyaa gaa-izhi-gikinoo'amaagoowiziyang. Ke mii dash i'iw weweni ge-onji-ganawaabandang a'aw Anishinaabe gego da-ni-aanjitoosig gegoo. Mii dash i'iw gaye omaa wii-ni-dazhindamaan i'iw abiitawind awiya. Mii dash i'iw, mii imaa gaye miinawaa wiidoopamind a'aw gaa-sipudunesed, gaa-ishkwaa-ayaad. Ke dash iw mii iw megwaa imaa ani-gaagiigidong dazhimind a'aw asemaa, mii gaye imaa ani-wiindamawind a'aw epiitawigendang waa-ni-maajaad. Naa-go gaye omaa gakina eyaajig ani-wiindamawindwaa sa gaa-onjikaamagak gii-miinigoowizid a'aw Anishinaabe ge-ni-izhichiged. Bangii go omaa indazhindaan. Nashke mii imaa ani-waawiindamawindwaa, ishkweyaang geget a'aw Anishinaabe gii-kidimaagizi, gaawiin ogii-ayaanziin ge-ni-izhaad gegoo gii-izhiwebizid. Gaagiiwozhitoo, mii go iwidi enandamadinig iniw ojichaagwan gaa-izhaanid. Ke dash gii-niizhiwag ingiw manidoog gaa-naadamaagejig. Mii dash imaa ani-wiindamaageng sa gii-ozhitood i'iw miikanens a'aw manidoo gii-miinigoowizid a'aw Anishinaabe da-ni-izhichiged naa-go gaye imaa ge-ni-izhaad.